Reka ŋara, gajina no kanya mataŋ, mulŋana kanya mataŋ kan niño. Kamani yaŋ ara ero mali. Ŋina ŋara tita. Alo watǝr, đǝr iđǝn rǝđi. Ŋina ŋarno. Alga moraŋin ta algal ŋi taro leki. Gad maraŋ. Ŋina ŋareti. Wata talo watǝr. Đǝr iđǝn nano. Na đǝr iđǝn ŋi. Ya, ŋudi ŋi ra chalorwa. Ira da kali chan na denaŋ. Ŋudi ŋi ra cha lorwa. Ira da kali chan na denaŋ. Na ya kata ta. Ala pak teraŋ nano. Ndar pradian. Iŋgal gi war wal gi gumaraŋ. Na iđǝn ŋi baña tawali gumaraŋ ña taniyo. Alwar đir ana lagrir chacha. Talwar đir na talagrir. Na ŋina ŋara ta. Alr, ala laŋi tarole kendriki. Ini ŋapi? Ini adǝrni. Rami adǝrniyo. Almar, uriŋin almar. Zaman ñaga ondata. Tayyib, uliŋ awan beri ni ŋoji ta. Ŋoji ta. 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 Tagolra. Tagǝta. Tagolra. Tagǝta. Fi Ingilizi algawata ta ti. Ti, lakin da mara gawata ta ta. Ta. Zaman ñaga ondata. Kau indi gitu, gini, betul kau nanti. طيب. Wajen ṯagolra, ṯageṯa. Alan jira moroda. Zaman ñaga ondata wani. Allah. Wajen ta, ala tetelo gira gwata rata etam. طيب. تعال. ايوه، ده اللي اقرا ده. طيب. Tayyib, ani iyo jonti. Tayyib, wajen ta etam. Zaman ñaga ondata etam. Tayyib, iyo alinyogera اثنين. Kata, Otema gafiđu đul eđña đǝsa ratai ruɽi. Yal ñagrite, kata, Otema, Otema irinki, iđan gawin Otema. Otema gafiđu đul eđña đǝsa ratai ruɽi. Yal ño wajen ta tani shane. Taban, iga dirte, ma ci gawin Otema, naŋati gafiđu, yani gawađato. Gafiđu, gafiđu. Đul, đul da الزراف أو giraffe. Ila da wajen ta đul. Dijilla jo yani. Atiwaña wajen ta yul. Yul. Atiwaña. Lakin zaraf ento, wajen ta đul. Ati yedo ilchan, au ilchin, au marlon, agam ya adǝniyo, yo jinta yul. اللي هو giraffe. Da giraffe, au zarafa. Majiko no Otema gawađo đul, gawađo zaraf. Eđña, yani, nala. Đǝsa ratai ruɽi. Yani, ratai taban ni uri, matai ŋwata telu, la, naniña ni nuɽi. Naniña nuɽi. Đǝsa ratai ruɽi. Tayyib. Yani, ñagira akhir marra. Otema gafiđu đul eđña đǝsa ratai ruɽi. Tayyib. Almi adǝrniyo. Kata đul đola etam. Đul đola etam kain na. Đul na. Đul đwala etam kaiñ na đul đwala rǝmanǝŋ. Kaṯa đul đwala ko ŋene. Nuŋwalṯe, nuŋwalṯe com rǝmanǝŋ. طيب. زمان yawan daṯaŋ wani, ŋaṯa na đul đwala rǝmanǝŋ. Kaṯa đul đabǝco. Đabǝco يعني đabǝco nd-elo, nd-elo etam elo. Đul đabǝco etam elo. Đul đabǝco etam elo. Ṯađǝsa rǝtai ik-uɽi. Etam elo na ṯađǝsa rǝtai ik-uɽi. طيب, ame tin. Đul đabǝco etam elo na ṯađǝsa rǝtai ik-uɽi. طيب. Almi atǝr niño, waṯe. طيب, kaṯaṯa. Otema. Otema gafo đul etam lǝfǝrala. Otema gafo đul etam lǝfǝrala. Na đul nǝđǝđaŋi etam alo. Na đul nǝđǝđaŋi etam alo. Đul đobǝđo. يلا ñoko cutǝŋgani. Otema gafo đul etam lǝfǝrala. Na đul nǝđǝđaŋi etam alo. Đul đobǝđo. يعني majiko no otema gafo đul, لو زراف, etam laurala, lǝfǝrala. Nǝđǝđaŋi etam alo, يعني ŋǝŋobǝđe يعني. بعدين ŋǝŋobǝđe tigi. طبعا eṯa đobǝđe لازم ŋǝđaŋe etam nano, عشان aṯa ŋǝŋobǝđe, dan etam kola. Ŋi nuŋan ni dede nuŋa ta đobǝđe nuŋa deŋe tebe. Ede nuŋa ta la le yemo se nuŋa deŋe tebe. Ta le ñen. Nete coma te bañak to ko dine deŋan tamano عشان ro atoŋ ko doŋ pe. طيب. يلا ñoko atan taltal. Iga dëne ta. Ŋuli ñiŋi go jenda ta tinde indiga ñoko ne nana. Go jenda ta. معليش. طيب, معليش, ma ganda jini شوية ini. Ŋuli ñiŋi go jenda ṯa golra ṯa ṯa. Ṯa golra, ṯa gǝta. Ṯa golra, ṯa gǝta. إنجليزي gaṯa T, T. لكن ne mara gaṯa ṯa. Ṯa golra, ṯa gǝta. طيب. يلا ñagǝri tuŋgoni. Sami ŋon data. Ansi. طيب. Alo gitǝ tami ŋon data ora ñin etam. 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 طيب. يلا ñagǝri kaṯaṯa. Otema gafiđu đul eđǝñwa đǝsa rǝtai ruɽi. Kam ñagǝri tin. Otema gafiđu đul eđǝñwa đǝsa rǝtai ruɽi. Đǝsa rǝtai ruɽi. طيب. Ani atǝr tuñwan. Đul đwala etam kaiñ na đul đwala rǝmanǝŋ. Đul đwala etam kaiñ na đul đwala rǝmanǝŋ. Đul đabǝco etam elo na ṯađǝsa rǝtai ik-uɽi. Đul đabǝco etam elo na ṯađǝsa rǝtai ik-uɽi. Ba mi atǝr ñwa tin. طيب. Ŋaṯaṯa, otema gafo đul etam lǝfǝrala, na đul nǝđǝđaŋi etam alo. Otema gafo đul etam lǝfǝrala, na đul nǝđǝđaŋi etam alo. Đul đobǝđo. Đul đobǝđo. Mburi ñagǝra jite ñoko watnano. Idi kama tam tawe kano, aleta. Almar. Ŋuli man ŋa ŋarno etie. لكن ŋerṯe damtra aloŋwa. يعني سطر. نفس dan ŋuli ŋanǝŋi tiŋi. Ŋanǝŋi etie. لكن ŋawa jinda naŋ ta. لكن iŋi daŋa jinda ṯa ṯa. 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 Iŋi. Ŋuñi iŋi ŋero. اللي هو الحروف. Iŋi ŋero. سطر تحت. Iŋi المراسي daŋa ŋani T بالإنجليزي iŋi ŋawa jinda ṯa. Ṯa golra, ṯa gǝta. يعني etam. Ada dagǝre na etam. زي otema. Otema برضه warda na بـ T. Otema. Fa iga dan ñoko watnano. Na ŋen ŋarno زي bagǝre tan ŋuli ñiŋi bagǝre na. Ŋen ŋarno igi كل مرة ndagǝri drum من بداية. Ada dagǝre يعني مثلا dagǝre ṯa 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 ŋuli ñiŋi cin ŋuli cin tamu tuwal مثلا. A, B, C, D, Ḏ, Đ, E, Ǝ, Ë. F, G, I, J, K, L, M, N, Ñ, Ŋ, O, P, R, Ɽ, S. T, wikil almarina iŋi jete Ṯ, ŋa teni ŋǝcana cana almaro. Ṯ. Okay? Nar jille bǝram, la galo gire T, Ṯ, U. إلا بعدين dar tu W, Y. Riga da jinur, ŋuli jmar lon tege. Fa, ŋir ŋa pi, طبعا الكتاب lanano, awa dam ka ganano, walga timur lan lentro ko mini, kina ga lentro ko mantan ko, wal ra, anan, يعني gulro toro ken. Fa, al bak tarña nan tara gir toro ardir. Ini ga pela ŋarti.